Non ei fansoun sipwene pwan kaeo seni ekkewe lesen a makkei ewe Baptist pastor, Charles Spurgeon. I a fori ekkei lesen pwe iteiten ran chon nuku Kraist repwe pochokun non manauen ar nuku. Ei mwan i emon pastor non ewe muun England, lap seni 100 ier ra no. Iteiten wik i a afanafan non ewe Metropolitan Tabernacle non London, ia a wor lap seni 6000 aramas ra mot ne ausening ngeni an afanafan. O iei sipwe ausening ngeni an lesen ren ei ran ikenai. Iwe non ei fansoun sipwe kaeo seni ewe lesen faniten ewe ran, January 10. A feito seni ewe wokisin non 2 Timothy sopun 4, wokisin 8. Ia a apasa, a iseisino fan itei ew mwaramwaren pung. O, en emon ka tipemwaramwar. Fan chommong ka chok apasa, ua chok niuokus ne ekieki pwe usap fen tongeni tonong non nang. O kosap niuokus. Meinisin noun Kot kewe repwe tongeni feino ikenan. Ua sani ekkewe kapas an emon mwan mi arap ngeni an epwe mano. I a apasa, usap fokkun nuokusiti ai upwene feino neim. Ua fen tinano pisekii meinisin me mwei. O Kot iei a amochu kamochun ewe asam, o ua monneta ngeni an epwe tonong. Nge emon a apasa ngeni, kesap niuokus are pwe esap toruk niwinum? Ap, ewe mwan a apasa. Ap, pwe a wor mwari non nang, o esap wor emon epwe tongeni mwaramwarini ei mwaramwar, pwan mo ewe chon nang Gabriel, pwe esap sais won mokuren emon me nukun ngang chok. A wor eu nenien mot me non nang, pwan mo Paul ewe chon kuno esap fen tongeni mottiw won, pwe Kot a fori fan itei chok. O ngang upwe fokkun chok etiwa. O chon nuku Kraist, ei och sokkun ekiek mi fokkun apwapwa. Niwinum a chok nonom non nang, a iseisino fan itom, och fansoun asoso. Nge emon epwe ais, upwe fen tongeni fori och pwe epwe poutuno seni ei, ei niwin? Ap, pwe Kot a fen ammonata fan itom. Ika pwe ngang emon noun Kot, esap fokkun tongeni poutuno seni ei tufichin ai upwe tonong non nang, are winnei nupwen ua tori ena neni. Ewer, ekkewe mettoch meinisin wesewesen ai chok. Usun ita pwe ika ua fen nonom ikenan ne tumunu. O fitiei, en emon chon nuku, sipwe mommot won ewe chukun Nebo, o nenetiw won ewe fonuen pwon, ewe fonuen Kenan. Neno, ka kuna ena chonupupu, a meritin fan tinetinen akkar, ina mano. O won ewe epek, ka kuna ena tenenimwen nang mi fokkun ningoch, ka kuna ningochun ei fonu, o meinisin ekkewe ra nonom non ra chok fokkun pwapwa. Iwe kopwene chok sinei, ika kopwe fen tongeni feino ikenan iei ikenai, iwe kopwe kuna itom won eu ekkewe imw me non, pwe fokkun neniom. Pwe ei a iseisino fan iten emon me emon. Emon aramas epwe tongeni feita o nonom ren Kot. En emon mi attong ka chok nukunukumang, kuna pwe mi chok iseisino mwarum non nang, o wesewesen om chok. Ika en ka nuku non ewe Samon Jises, o aier seni om tipis, ika pwe ka upsefan non netipom, iwe wesewesen en emon noun Kot. Iwe a wor och neni fan itom, och mwaramwarum a chok iseisino fan itom, o pwan och pisekin niketik fan itom, o esap wor emon epwe etiwa winnom, pwe iei a chok iseisino fan itom chok non nang. O non ekis chok fansoun kopwe pwan etiwa, pwe esap wor och sea mi pon non ewe neni mi ning nupwen noun Kot kewe aramas meinisin ra tonong. Iwe ina ne muchunon ach we lesen ren ikenai. Kose mochen fitikich nesor nupwen sipwe pwan kaeo pwan eu lesen seni ewe Pastor Charles Spurgeon, met i epwene erenikich epwe apochokuna non manauach nuku.